Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 4, 5 month, 2026 mo. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan na·simang angni formulako salanti kal·achim kal·na gita man·aigenmo. Apsan dake anga na·simangna da·alni isapko on·atna skang mijalni sonibalni resultko bang·gija nipilatnamo. Sonibalode, mijalode na·simangna number kal·ja, mijalde robibarsa mo. Jibongbo sonibalni resultko bang·gija nipilatna, sonibalode first-o baita kal·a na, first-o 10 kal·amo. Second-ode baita kal·jok, 48-den kal·pilamo, repeat kal·a. Repeat kal·amo, sukurbarosan 48 kal·achim. Ian sonibar saloba second-ode repeat kal·amo, 48 kal·pila. Jibongbo anga da·alo na·simangna angni formulaoniko ra·baenga. Ian na·simangna anga 20-rangkosa on·achimo. 20-ko on·achim aro 30-ko on·achim, 0 ending-onikode. Sonibar salo ian na·simangna 10-sa kal·e on·jok. Anga na·simangna second-ode 1 house-ko on·achim, 0 ending on·achim, ianode na·simangna jemangan second-niko first-o kal·a, uamangde 0 ending-de man·engnaba dongamo. Anga na·simangna first-o kal·china gita seng·gnang upload ka·atenga, 12 bajirangni somoion na·simangna upload ka·engamo. Ian sonibar salode na·simangna 12 bajirangni somoion upload ka·ata, jemangan na·simang second-ko ra·na srape, first-ko ra·na srape anga na·simangna upload ka·atengamo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo angni formulako na·simangna sonibalni first, second-ko isape ra·baha, jemangan na·simang angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. Da·alni isapo anga na·simangna house-toni a·bachenge on·atgen, jemangan house-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·aigenmo. Da·alni house-tode, da·alni house-tode anga 2-ko man·a ne? 2-ko man·a, 5-ko man·a. 2, 5. Ending-de, ending-ode baitako man·a na? 6, 7. 6 aro 7-ko man·a. Da·ode, jemangan da·alni bako na·simang house ra·nakode 2 ming 5-ko ra·bo, angni formulaoniko ra·nakode. Jemangan ending ra·na sika na·simang 7 ming 6-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode, house ending-oniko tari kal·ode, ming 12 guti ong·katgen ne. Jemangan na·simang house ending-oniko guti tari kal·a, tari kal·jringna gita man·aigen, anga na·simangna gutikode tari kal·na gita mesokatrongamo. Da·ode, jemangan na·simang uniko house ending-oniko guti tari kal·nade 25, 52 dake kal·bo. 67, 76, 56, 65, 27, 72, 62, 26, 57, 75. Da·ode ianoniko house ending-oniko tari kal·ode guti ming 12 guti ong·katgenmo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gitaba man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna pair number-koba mingbonga select ka·e ra·baenga. Pair number-ode ming 10 dongamo. House dara ming 10 jogona. 1 house, 2 house, 0 house-rang donga. Na·simangna ian ming 10-o pair number-de ming 10 dongamo. Anga mingbongade na·simangna select ka·e ra·baenga. Basakobade jokaigen, deba basakobade jokjawamo. Da·alni pair number-o anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·baenga, jemangan pair number-ko kal·na sika. 55, 22, 22, 66, 77, 44. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita ia 55-ko on·atenga. Ia 66-ko on·atengamo, jemangan kal·na sikachim kal·e nina gita man·aigen. Apsan dake anga na·simana da·alni bakoba direct number-ko ra·benga mo, jemangan direct number kal·na skachim. Direct number-ode anga pangnan na·simana mingsa house-oniko select ka·e ra·benga. Jemangan direct number kal·na skachim kal·na gita man·gen. Da·alni direct number-ode 3 house-oniko select ka·e ra·benga. 39, 36, 36, 31, 30, 35. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana angni formulani gita ia 30-ko kal·e ni, ia 36-ko kal·e ni mo, jemangan kal·na skachim kal·e niaibojok. De, bon·kami hit number-koba anga na·simana ra·benga. Jemangan hit number kal·na skachim, da·alni hit number-ode mingsa house-oniko select ka·e ra·benga mo. Ripengrang, unikode na·simana 8 house-oniko select ka·e ra·benga. 82, 82, 84, 81, 80, 85. 85, iako na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. De, ripengrang, unikode na·simangna angni formulani gita mo, ia 82-ko on·atenga, ia 85-ko on·atenga. Jemangan kal·na skachim kal·aibojok mo. De, da·ode anga na·simangna jumangko aganate nina mo. Da·ode jumangde namen nika, na·simang ra·e nina gita man·gen mo. Da·ode ia manderangara Krismas cha·naniming mi bijak song·na party ka·giparang re·angengana mo. Party ka·na re·angengana. Da·o party ka·giminrang song·e cha·na re·angengana mo. Da·ode iano aro mandeara dongja, mandeara saksa mangmang ino bi·sa ba·aimenga, me·chikma bi·sa ba·aimenga biade, merakana bini janggiloara me·chik bi·sa chonako ba·enga mo, ba·aimenga biade, me·dikkoba chana, me·dikkoba ia sunti ge·gittam dakgipao chanenga mo. Dake ge·gittam dakgipao chanenga. Da·ode jemangan na·simang ia Krismasni sumoio Krismas cha·arangko nikode na·simana Krismasna mi bijak song·arangko nikode basakobade ia 25-ba kal·ronga ne. 25 kal·ronga. Jemangan 25 dake ra·e nibo mo. 25, 52 dake ming ra·e nina gita man·gen na·simang. Ia bi·sa ba·ade 25, 52 ong·gen me·chikmani. Aro ia chankolde na·simana 3 ong·aigen. Ia me·dikde na·simana 0, ong·jaode 8 ong·gen ne. 38, ong·jaode 03, 30 ong·gen ne. 38, 83, ian dakesa ong·aigen. Me·dikde basakoba 8-ba re·a, basabade 0-ba re·a mo. Jemangan na·sima jumangko pi·e ra·e nina ska, na·simani kusi. Jemangan jumangko ra·na ska ra·bo, jemangan isapko ra·na ska, na·simang isapko ra·na gitaba man·aigen. Apsan dake angni formulaoniko na·simangna jringnan salanti·an basaobade jumang nikode na·simangna aganatronga. Jemangan isapko kal·na ska, na·simang isapko kal·bo. Jemangan jumangko kal·na ska, na·simang jumangko kal·na gitaba man·aigen. Pangnan anga na·simangna jumang nikode aganatronga. Da·ode ia me·chik bi·sade na·simangna 2 ong·ainaba donga ne. 2 house, 2 ending, aro me·chikmade 5 ong·gen mo. 5 house, 5 ending dake na·simang ra·e nina gita man·aigen mo. Jemangan na·simang jumangko ra·na ska, jumangko ra·bo. Jemangan isapko ra·na ska, na·simang isapko ra·na gita man·aigen. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantiko mitela.